नमस्कार दर्शकों, मैं तादर चचोंग आप सभी को वॉइस नाउ पर शुभ स्वागत करता हूं। दर्शकों, हर रविवार को श्रीमान किपा कामन के ज़रिए हम आप तक निसी जनजाति की थियोलॉजी को पहुंचाए जा रहे हैं, जिसका टाइटल है The Genesis of Uyu। उयू को अगर कहा जाए तो हम स्पिरिट कह सकते हैं, और यह स्पिरिट दो भागों में बांटा है निसी जनजाति के अनुसार, जिसे हम अंग्रेजी में कह सकते हैं मेलेवोलेंट स्पिरिट और बेनेवोलेंट स्पिरिट। आज की शाम में कामन जी आपको पोमिंग यूलो के बारे में बताएंगे। यह पोमिंग यूलो सकारात्मक यूलो में से तीसरा नंबर पर है और ये कामन जी का पांचवां एपिसोड आप तक पहुंचने जा रहे हैं। Hoi, leku de malang malang karak minsku be payacho. Ngu kaje leku de nulam Nyobia Yulo lo ge Poming Yulom bingtam star ne he hugu e. Ho kosing be Poming aivam bingtam star ne, Poming e hugu am. Poming anam si Yulo lo ge anyo bu ai. Nyobia Yulo lo anyo yachu be Poming Yulo. So su sebe ming ma du. Atange kakame longke dapfe hague longke ragange longking magam masudane. Ho gabe arek ge achri ni. Arek ge ale, arek ge poro ge sang ale mari ni. Yabing ge ale mari ni. Ho am Poming aivam ko lai la. Rek ga ko lai la aivam madune. Ho aivam manamam Poming Yulo dune. Nage arek ge rek chung bingu ale sang madane rokam. Ho ge Poming aivam ko lai kening malai la. Ho ge nau rek te su rek pue su rek te su pepa. Ho rek te su pe numam nu Poming aivam, subu aivam, arekam subu aivam, hagu aive su paham kala ela kola. Ho muni subu po ge aivam. Ho arek po muni, muni subu nem aiv mane kunam. Ho ge aivam mane Poming aiva hadu ne. Ho ge be si Poming aive. Hela Poming aivlu sabe ama dene, Poming aivlu arek ge ha tak dane la, yabing ya tak dane la. Ho ga bisu sabe ming ma dane sam Yulo situ, hugu be sabe ama, Yulo rini sabe adu hadu ne situ, hala mangfu ma be Poming aivlu sabe ama pane, hoi malang e lungking e, riong e, riagia e, anggia e, lungking supane, habe je kam lungsa name, sabe ama nam, sabe ming ma name tak lai, ke hebo Poming la yering bing ge gamle he bingtam situ ba. बहुत बहुत धन्यवाद किपा कामन जी। दर्शकों, मैं आपको स्पष्ट रूप से ये बता दूं कि किपा कामन जी इस टॉक शो को इसी उम्मीद में कर रहे हैं कि वह ज्ञान किस काम का, जिस ज्ञान को हम अपने आने वाली पीढ़ी को ना बता सकें। इसीलिए दर्शकों, हम उम्मीद करते हैं कि कामन जी के द्वारा निसी जनजाति की इस ज्ञान को वितरण किए गए शब्दों को आप व्यर्थ में जाने नहीं देंगे। आपकी अपनी रिसर्च में इसे अमल करेंगे और आने वाले पीढ़ी के लिए इसे रिफाइन बनाकर पहुंचाने का आप भी प्रयास करेंगे। इसी के साथ वॉइस नाउ के साथ लगे रहना, जुड़े रहना। बहुत बहुत धन्यवाद।